Chini mkhui yo Malsomi Reang hing ye naima tini yo nouh ni baihkhouh ye thanngmai ro thanng pho si ya khe kla de, tikha ye thanng ha kma ha, bo ye, bo video nai tongnai rao joto krung nai ni ba panda wo nouh number bai khe contact khe nai bo ye. Baihkhouh thanng klái yo ang khe haba thanng tong mi. Ang khe Rajaha ni Khupo channel ni se do. Abo group bo nouh sophi bo ye, nung bai contact khe ye kaham khe song phira ni hing song se. Khe nouh pho maha khe bahlai tulai ong ye thanngmo pho ong ya. Khe, akhe mma-mpha bai phehlai ni pho ong ya. Khe chung tongmo pho ro bini mma-mpha bai chung pala se nouhkhong ha se juda pho ong ya. Ro bini mma-mpha ni loge no ang pho tong ou. Nini nouh khe le, nini nouhpha ro de na tre zaga ni de nung khe? Ang khe Kangrai yo ni. Taoh wo bo aini broi ni para khe bo Jampui Khlaksi para hingmo zaga ni. Khe ya chung haba thanngpai khe mma song pho no kroi, mpha pho no kroi. Khe bung juga ye baihkhouh thanng klái ou, chung bu to nuh ruh si ya baska. Nuhsouhphai khe, uso mo kmaimo document mo kma kroi. Hing khe hor ongphi tha naisaoh souhpai ya khe mobile bu call bu hahphi si ya khe. Abo ong thanng khe, jepho bo le thaih thanng ma klái ha hing ye post ma khe na. Hing khe thana rao le FIR khe nai de na tini le? Tini yo bini mma-mpha rao khe nai nai. Hing khe aphih rao le tonglai yo? Aphih pho abuh chánai se tong khou. Ma suh kaha la khe aphih le nani? Prai chini aphih khe kla ta khunoi, broi khunoi. Taoh wo thaithaoh tongnai khe kla. Hing khe, nini WhatsApp number le bo de? Bo no. Photo tongmo khe taha clear khe rimai nai de hing full photo rao tong khe. Full photo le tong ou, bo se bisi clear le ong ya, ang hoih ni mi nai ni ra de. Hoih di na, ang maming khe bo nung bai kau salaimo record pho no ang video wo post khe nai, are bo eno no som se. Hing khe, bini ta mahainai bsa bu tongphi yo khe, aphih chánai khe, abuh chánai khe bo si chu kaha la? Emne bo si thamtui le ka tong ha. Abo ni khlai pho houhgra tre tong ou ne? Tong ou. Hing khe skang ching yo le ma emne ar khe sasu idea maimo mangmo taoh din no to. Bangma broi rao kla bai kma bodei khe salai bodei thanngmo mamo abo dei khe rao le skang ching yo sasu idea rao ongmo de na? Idea le tong ou, abo sasu idea maimo pho tong le tong ou. Apho abo bung bai kau salaimo mamo abo kla rao kma rao le idea, sim de na si ya de klái? Abo kla no chung idea ma la mo khe na. Abo kla khe ro kuai pai pai nai ha mahajon. Bsala. Bung bai tongmung chámung rao are khe nai ni mi, hawang gothoi yama re khe nuhmo rao tong ou. Abo kla le ma ja uaingsa de mosoma de? Mosoma se. Abo ong khe mia sal wo, hor wo abo bini mma-mpha no call khe nai mi. Hing khe ajang kla pho no nouh wo kroi phuaing ching yo baihkhouh thanngmo, nouh wo kroi taoh lasing phai ya khou. Hing khe bini number wo pho brang pho call khe ye hahrimai si ya. Ar khe ong tong ou, hing khe sonderho le brang khe ni no thanng mi hing ye chung khe idea ma la ha. Abo mahajon song nouh lom te phi? Asam wo se. Arpho bsala khe ro Tripura wo phai ye aro kuai rao pai thing zai khe tmar de? Brang phai khe pah se phai ou. Hing ya khe tuh rao khe ro brang khe nouh rao pho tang phai phi ou. Hing khe nouh no rekhlai pai le thanng ha brang le. Brang thanngpaimo ni yakgo se, akhe taoh to mobile tongmo baska. Je thing tong pho khupo mai le mai ou. Aro khlakhi yo nouh tang de na buktui nouh tang mi? Ro khlakhi yo tang mi. So abo kuai painaiha ni bsala de? Brang tha khunoi ska ou. Being ni nouh no tang de na brang tongma khe tang de? Being ni nouh tang se. Arpho brang le nouh thanngkhlai pai ha na koi, nouh thanngkhlai pai se, mia wo khe abo dei khe brang phone bai khe jogajog ongklái ou. Aboro sonderho maromo khe aini bsa keha tong ou. Bung sa ou, miya wo se, company thanngma de bro de. Abo khe salai tong ou apa, hing khe abo klalai pho no, hing khe bini mmung khe Silim hing yag na khe. Hing khe bini khorang khe se khna ou, hing khe brang to khe ju si ye khorang rao mchipai tong ou baska. Hi abo hing khe brang bai, brang khe ni nungnai hing ye sonderho marom ha na khe, idea. Khe nini para khe contractor de, contractor de? Contractor se. Dodo. Hing khe khakchang ha khe ang bo ye contact details nung no lam no hing khe je bo brang knoi no nuh ye tongnai rao, bo nouh wo krung ye phone khe mai khe hamnai hing ye joto no khakchangmo yaphaih ou.